Hello viewers ho, nadam u nam? Kei jong kadam in. Then tunai thusim sei diu chu hile 2019 a release Down movie hi hin explain diu hin. Building khat na natong mi ni hi ni thum chuti ahin peuvin. Chua chun extra ni ni chuti ahin peuvin ahi. Amani jong chu office na kona hung doh hon chun lift a gah kum suh hon le lift chu ahung thi den tan ahi. Amuna chun a-o den hon in, cha hi ani kho chu gah sim ni nga lang um ding ahin, ajeh chu koimi cha gah kithopi ding umlou jeh a chun ni nga lang nga hon ding ahin. Chulai kikah ipi ipi bol ham, tel ipi ham, a main reason kiti jong le cha hi thil khat kisel khat um in, chuchu hin phutdoh diu hin, hijeh chun abula kona jona gei nahin ngaipi u la, channel a thah nahi le lungset in like, share, subscribe nahin bolpeh diu vin, kahin tem ve. Thusim kipan hin Jennifer kiti numei khat office na chun na atong in ahi. Abona chun chuti hi gam tauvin, aloi ho chu che gam tauvin ahin, ama chun over natoh ahin bol in ahi. Cha hin bol ahin, ahin jo phat na chun amau in lang che lou a, a fiancé toh hapta masa vel a chu kinahna jeh in kibaona um jeh chun akikhen kha hon in ahi. Ahin ama hin alungset val jeh a chun thil gift ala in, fiancé chu guhthim a surprise bol a gache a gakihoupi a ti ding agel in ahi. Cha chun ama email khat sun in ahivang chu athot pon tia chu akoi kit tan ahi. Chomkhat jou chun ama chu ahung doh tan ahi. Ahung doh jou chun khat langa gah vet kit na le finance office na natong mi khat chu ahung kum suh in ahi. Ama min chu hile Kurt ahin. Ama chu lift langa chun ahung phei in, cha chun lift in thakhat in um hon tan ahi. Cha chu athip beh bu hon jeh chun pasal pan chun thil jokes lang sang gah sei tan ahi. Itin le lift a chu lim khat aum in, semthu khat, draw khat, hem khat lele aum in, chuchu gah sei in ahi. Cho tabang hilai a kisem jeng ti asei tan ahi. Chomkhat jou chun lift chu hung thi in, lift chu ahung o den tan. A lift hung o den chu machine ho vah soh kei ahivang chu a lift lele chu ahung bon tan ahi. Ipi dia bon ham ti ho chu hin sei diu hin. Cha lift chu ahung bon jeng phat na chun ipi ipi ham ameh lele in ahi. Ameh vang chun ache tapon ahi. Cha chu numeinu Jennifer kiti nu hin achung lang chu vet lele, CCTV camera chu amu tan ahi. Cha chu ama chu amai in hung in, ani hon a chun hung in akhut ho ajap lele hon tan ahi. Hung mu hen lang, eihung ladoh le tin agel hon in, camera mai chun alam hon in akhut ho ajap hon tan ahi. Ahivang vangset umtah in koimi cha chun ana ja pon, koimi chan ahe pon, ajeh chu koimi cha umlou tah amani chu last pen hi hon jeh a chun vangset umtah in ni nga lang hung cham den hon ding in ginmo ahitai. A next scene chu gah vet kit na le Kurt jong chun Jennifer koma chun, kei jong a thah kahin, imacha lift chungchang hi kahe pon ahi, ati tan ahi. Cha chun Jennifer jong chun, ahipoi, hiche lift hi khatvei vei tia hi um ji mong ahi, ahin ti tan ahi. Kurt jong chun bol ding hetlou mana chu a phone a chun mi gah phone go in, ahivang chun chulai pet na chun network aum kit pon ahi. Chomkhat jou phat na chun chunglang vet lele le, ama chun ahin geldoh in, lift ho ahi, chunglang hi ceiling hi ladoh a vahdoh thei ahi ti ahin geldoh tan ahi. Ahivang chun ama chun agah vet lele le, amu phah lou, khoi phah lou hijeh chun Jennifer chu achung in tousah in agah khoi lele sah tan ahi. Ahivang chun upai umlou in amani chu tia chu hung um kit hon tan ahi. Lift a chu kon takhat um jou hon phat chu Jennifer chun a flight a miss chu ahin geldoh tan ahi. Ajeh chu ama hi office kichai chai a, aloipa chu surprise pe dinga, a fiancé chu surprise pe dinga che got flight chu a miss tan ahi. Chomkhat jou chun Jennifer chu adang chah val tan ahi. Adang chah jeh a chun agah sei a le, tui kapoi e tin asei in, Jennifer chu tui chu agah peh le, Jennifer chun, kadoh nom e, ati kit tan ahi. Cha chun Kurt chun, tui keu seh hilouva, ju jong kahin poi e, hai khat, ati tan ahi. Teni lele hi um e, ati tan ahi. Cha chun Jennifer jong chu ahung toh in, ken jong asin hehdoh na ho kahin choi e, ati kit tan ahi. Cha kona chu ahung kihoudoh hon in, tia chu ahung kihou pan hon tan ahi. Chomkhat jou chun Jennifer jong chun atui chu ala in adon tan ahi. Jong chun agel tan, ni nga lang hi lift a kium tei ding ahi, hijeh chun thil tui ho, neh thei ho hi ol tah a neh lou le, jou teng le kiboi khante tin ageldoh tan ahi. Kon tali lang ahung lhung kit tan ahi. Jennifer jong chu ajun soh val tan ahi. Ahivang chun pasal khat amasanga um jeh a chun jun nong athangam pon, imacha sei ngam tapon. Ahivang chun Kurt hin ahetpi in, cha chun a bottle khat la in, cha hin, jun thei jeng, hiche normal ahi. Choi, imacha jachat kho angai ahi, atin ama chu anung lang kisel in Jennifer chu jun athah sah tan ahi. Next scene a chun igah vet kit na le Jennifer chun lift a lim kisem khat chu khat asem be kit tan ahi. Jennifer jong chun Kurt koma chun, ji le cha dongma nanei lou ham, tin adong tan ahi. Ajeh chu ji le cha nei le lift a a-o den chu ni ijat ham a-o den chu insung mite aboi ding ahetpi jeh chun adong tan ahi. Kurt jong chun, kanei poi, tin asei tan ahi. Dongma jong kanei pon, ji jong kanei hih lai e, tin asei tan ahi. Cha chun Kurt jong chun Jennifer chu adong tan, nang dongma nanei lou ham, tin asei tan ahi. Jennifer jong hin asei tan ahi, kei hin fiancé khat kanei in, ama hi hapta masa lang chu kakikhen hon tan ahi. Ahin kenin vang kalungset jeh a chun tuna office kichai chai chu flight ticket la a ama kom chu jotna surprise pe ding kagong in ahi. Ahin vangset umtah in lift a ki-on den jeh in ka flight non chu amiss tan tin asei tan ahi. Chua hin Jennifer hin asei be in, tua hi kibah bah hon hitai, dongma neilou gelgel tabang hi hon tai tin gel jeng in tin asei tan ahi. Kurt jong chun a ju bottle chu ahin kichoi in, ni hon a chu a boring val phat jeh a chun Kurt jong chun a ju bottle ahin kichoi toh in ju chu adon hon tan ahi. Adon hon in amani hon chun bol ding hetlou man a time pass tin a lim kisem to hon tan. Khat in khat lim asem hon tan ahi. Asem hon le Kurt jong chun Jennifer lim chu hoitah in asem doh in ahi. Jennifer in vang Kurt lim chu cartoon bang in asem in ahi. Chua in aga kivetsah to hon le Jennifer hin ka lim nasem hi ahoi mong mong e tin camera a chun ala tan ahi. Hiche camera kala hi profile picture a kakikoi ding ahi tin asei tan ahi. Ahin nei ngaidam in, nalim vang hi hoitah a kasem thei poi tia kasem ahi tin anui hon tan ahi. Chujou chun ahung kihou hou hon phat na chun a past life thu ahin kisei hon tan ahi. Jennifer hin ama kom a chun camera hin la in lang, i past life hon isei hon ding ahi, ati tan ahi. Jennifer jong chun ahin sei tan ahi. College kakai lai chun ka classmate ho khat toh kakingai in, dongma kanei in ama toh hin library in khatvei intimate kabol hon tai tin jong asei tan ahi. Khat lang a chun Kurt chu ahin dong in, ahivang Kurt chu ajachat thim in, ahivang ahin seidoh tan ahi. Kei jong khatvei kana tohpi nu toh kachena hon a hin car sunga hin intimate kabol hon tai tin jong asei kit tan ahi. Tilang intimate lang sang ti ho free tah a ahin seidoh hon phat chun Kurt jong chun Jennifer dinga chun feelings ahin nei pan kit tan ahi. Jennifer jong chun ima asei tapon ahi. Hijeh chun Kurt jong chun ajon phei in lift a chun akichop to hon in aki intimate to hon tan ahi. Akichai phat hon chun Kurt hin, kahin lungset maithei ahi tin asei tan ahi. Jennifer jong chu alungdong lheh tan ahi. Jennifer chun, eini kikah a tu le tu contact ijat ham kikah a ibol hon ho chu abon a haimil leng tan. Imacha ahipoi, chu ho chu normal in gel in, ati tan ahi. Ajeh chu ka fiancé hi ken kalungset val jeh a chu akom a kache got in, ahivang hitia kium kha ahi tin asei tan ahi. Tia asei phat na chun Kurt jong chu alung na lheh tan ahi. Kei hin ikikah a kingaina um ham tia kagel in ahi. Intimate ho chu feeling neilou a neibolpi ham tin jong adong kit tan ahi. Jennifer jong chun, ima kanei poi feeling hi, ati tan ahi. Chomkhat jou chun Kurt umchan chu ahung danglam tan ahi. A phone a kona chu lim khat ahin ladoh in, hiche chu Jennifer chu avetsah tan ahi. Hiche hi nalim ho kala ho ahi tin avetsah tan ahi. Ken nang natong a nahung ji lai a pat, nahung pat, natouna ho abon a hi kave ve jeng e, atin aseipeh tan ahi. Chua hi gahet ding, Kurt hin ima jouse ahet ahi. Ajeh chu ama hi security ahi a, camera ho operator ahi a, hijeh chun koi hung a, koi lut nam, koi iti phat na che ham ti ho abon a ahet soh kei ahi. Tabang a chun Jennifer jong chu iti phat na che ham ti ho abon a ahet na lim hon chu ana kilah in ahi. Chua chomkhat jou phat na chun Kurt hin abon a hi plan kabol a, tia hi i um hon ahi tin jong aseidoh kit tan ahi. Kalungset dan dan ahi, ahivang kasei ngam louna ajeh chu kei security guard mai mai kahi in, nang natong nahi in, hou go jong leng ahilou le hin jo long leng nei noppi lou ding ahi. Hijeh a chu tia hi ken kajou kasei. Finance lang sanga natong kahi e, hiche building a tia kasei a. Chua hi jou kana sei kha ahi tin jong aseidoh kit tan ahi. Jennifer in thil jouse chu ahet phat na chun alunghang val tan ahi. Alunghan chu Kurt in amu phat na chun chabi chu ahethip kit tan ahi. Ahethip chu Jennifer jong chu alunghang val kit in ahung lhai phei in chabi chu aga he on got kit na le Kurt hin atuh tang tan ahi. Atuh tang in chomkhat seh ahung kiboi hon in, ahung kiboi jou phat na chun Jennifer hin akeng a kona chu chabi chu aga ikhat got le akihe bong tan ahi. Akihe bong phat na chun upai umlou a, amasa chu chabi a kona chu potdoh thei ahin, ahivang tua chu chabi jong ase phat na chun chua chu umden hon ding in akigum mong mong hon tan ahi. Ahin ani hon a chedoh theilou ding phat na chun akidel hon tan ahi. Akidel hon in Jennifer jong chu itiham khat in aga het kha chu Kurt jong chu tol in achu tan ahi. Achu chu athimil bang a aum tan ahi. Chua hin Jennifer jong chu aga che na in athimil a ham ti aga vet na le Kurt chu ana thimil pon ahi. Chua chun Jennifer sam lai tah chu aman in tol chu amai tan in anei tan ahi. Chua hin Jennifer jong chu athimil tan ahi. Chua hi Jennifer ahung lim phat na chun Jennifer kom a chun i relationship hon hi lift a kipan a lift a kichai kit tai tin asei kit tan ahi. Chua hi aga vet kit na le Jennifer jong chu alunghang lheh nalai in ahi. Khat lang chun Kurt chun Jennifer bag chu acheck tan ahi. Chua a fiancé dinga gift achoi got chu ala in aki-ah tan ahi, sangkhol hin ana ki-ah kit tan ahi. Chua hi Kurt jong chun Jennifer dinga chu gift hin choi in, chua chun aga vet na le scissor khat le bahche khat le writer khat aum in ahi. Chomkhat jou chun Kurt chu alunghang val in light khat chu akhen chip tan ahi. Jou chun idea khat ahin nei tan ahi. Aju bottle chun ala in ceiling lang chu akhen tan ahi. Akhet phat na chun ceiling chu ahung do tan ahi. Hijeh a chu Jennifer koma chun, neihin support in, lift hi kaga hon ding ahi, tin asei tan ahi. Ahin Jennifer hin atahsan lou chu, "Ahipoi, kei joh che jong, kei jang jong kajang in, neiga dom lou chun gangchel a kache thei thei, neitahsan in," atin ahi. Ahivang chu Kurt jong chu atahsan pon. "Neitahsan in, ijeh chu lift a i um hon a thil dihlou hong ibol hon tan, cha hi neitahsan ngai e," tin asei tan ahi. Chujou phat chun, tiho chu relation lang sanga ahin ngai kit tan ahi Kurt hin. Hijeh a chu Jennifer chu asot tou tan ahi. Asot tou jou a chu Jennifer in akhut lailung avetsah in, "Um den tan," tin asei tan ahi. Chan Jennifer jong chu aga kal tou in, aga kot lang chu aga jon phei in ahi. Cha hi Kurt hi alunghang val in atoka ho chu asut in, ceiling chung lang a chu ahin paidoh jou chun ahung kikhaidoh tan ahi. Ahung kikhaidoh jou chun Jennifer jong chu kot lang chu ahin phadeh chet tan ahi. Cha ama jong chu gangchel a akal in, Jennifer in kot aga hon got lai tah a chun Kurt hin aga bo tho in ama jong chu akailha kit tan ahi lift lang a chun. Ahung lhah hon chu Kurt jong chu athimil jing tan ahi. Jennifer chun kho ahen lai in ahi. Akihei le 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 akom lah a chu chap, chap deh duh jeng tan ahi, lift ho chu asei gam tan ahi. Cha hin ama chun fire alarm hi ahin mu tan ahi. Ahin mu phat na chun lekha ho chu abot tel in, Kurt in gift a lighter peh chu cha a kon a chun ahal tan ahi. Ahal chu chulai don tah chun Kurt hi ahung khang in, "Cho nabol bol chu alap poi," tin asei tan ahi. Ahivang chun Jennifer chu lunghang val in akhut ken chu ahen peh tan ahi. Cha hi next scene a chu gah ve kit in, Jennifer chun Kurt koma chun, "Neibolna ho, plan nanei ho jouse chu camera mai a hin nahung kiphon ngai e," tin asei tan ahi. "Ahilou ahile, nathoh be ding ahi, naneh kha be ding ahi," tin agih tan ahi. Kurt jong chun, "Henge, kasei ding ahi," tin apan tan ahi. Jennifer chun, "Ipi jeh a nabol mong mong ham?" tin asei tan ahi. Kurt hin, "Nang kalungset dan hi, niseh a hin nahung, nache, natou pet ti ho jouse hi kave jin ahi. Kalungset na hi kasei ngam pon, ajeh chu security guard mai mai kahi jeh a imacha kasei ngam pon ahi," tin asei tan ahi. Next scene lang chu gah vet kit na le Max le adongmanu chu ahung lut in ahi. Max chu ahile, lai mama chu ama chu security ahin, ama chu tuni chu a-off ahin. Ahivang chu adongmanu hung jeh a chun, "Achung lang kavetsah ding ahi," tin ahin puilut tan ahi. Ahin puilut in ama chu tousah in adongmapa Max chu avah le le chu Jennifer teni, Jennifer le Kurt chu lift a a-o a amu tan ahi. Amu phat na chun ama chun kithopi dingin ache phei in, ache phei ahi, ache phei in lift ho chu ahong tan ahi. Ahon vang a chun lift chu alailung lah a o den ahi jeh a chun thil gah kaito na ding chu thil aga la tan ahi. Aga la in, aga la kah a chun Kurt hin Jennifer chu akhen in athimil bang in akoi kit tan ahi. Cha akoi jou a hin Max jong chu ahung phei tan ahi. Ahung phei jou a chun Kurt hin Max kom a chun khao chu hung pe loi in kahin khi a hin kai in ati tan ahi. Cha hin Max in khao hi aga peh phat na chun apha jou pon ahi. Cha hin Kurt hin hung suh be in, hung suh be in tin, a last in Kurt hin ama chu akai lha tan ahi. Akai lha in athat tan ahi lift a chun. Atha jou phat na chun Max lift a chun ahin dalha in Jennifer hin podoh in gari a chun, gari dicky a chun aheng tan ahi. Aheng in ama chu ahung lut kit in avon ho chu akhel tan ahi. Ahin khel jou a hin ahung phei le aloipa Max, a guard chanpipa Max adongmanu chu amu in ahi. Cha hin adongmanu hin Max chu hoilai a um ham tin adong tan ahi. Kurt jong chun ama chu jo a chu che tai tin aseipeh kit tan ahi. Cha hin Max dongmanu chu alungdong in akile tan ahi. Aga kile lai tah hin Kurt jong hin ama chu tha ding ago tan ahi. Cha chomkhat jou ahung kihei hei a chun athat tan ahi. Athat in cha chun adalha den tan ahi. Cha ama chu ahung doh in, gari a chun ahung phei tan ahi. Ahung phei jou chun mun thip gam, thip den jun mun lah a hi anga tan ahi. Anga in, Kurt hi car a kona chu ahung kum tan ahi. Ahung kum in, thao ho chu ala in, Jennifer chu hal lih dingin akigo tan ahi. Ama chun Jennifer lang chu aga che in, dicky chu aga hon go na le Jennifer ang chun amai chang tah chu ipi ham khat a ahin khen tan ahi. Ahin khet jou a chun, Kurt jong chu cha chun alhu tan ahi. Alhu phat na chun, Jennifer jong gangchel a car in atou in ama lang chu ajon tan ahi. Ajot na aina kona aga ve na le Kurt chu ading le le amu tan ahi. Ading le le amu phat na chun Jennifer alunghang val in full speed a back nga ahung a atat tan ahi. Ata jou a chun Kurt jong chu alhu den tan ahi. Cha chun dustbin sunga chun akoi in thao chu sung in ahal lih tan ahi. Chuche na chu hiche movie hi explanation hung kichai ahi. Kakipah in abul a kona jona gei nahin ngai peh jeh in kipa thu kahin sei ahi. Kakipah e.